Is mise Rosemary Ward agus is fìor thoil leam an dàn aig Dòmhnall Aonghais Bhàin, Còmhradh an Eilthirich ris an Stuaidh. Bha riamh ùidh agam ann an leughadh. Bhiodh mo mhàthair a' tarraing asamsa ag ràdh nach robh e gu feum sam bith mo chur dhan an rùm agam nam bithinn mì-mhodhail nuair a bha mi beag, a chionn 's gun robh sin a' toirt leisgeul dhomh a bhith a' leughadh. Chan eil teagamh sam bith, tha tòrr rannsachaidh air a dhèanamh air seo, gu bheil leughadh, chan eil e gu diofar dè, ach gu bheil leughadh a' toirt togail do neach sam bith agus gu bheil e uabhasach fhèin math gu bhith mar gum biodh a' cuideachadh le trom-inntinn. Na faireachdainnean agus na fuaimean a tha tighinn tro bhàrdachd, tha comas agad mar gum biodh thu fhèin a chall ann am faclan. Rugadh agus thogadh Dòmhnall Aonghais Bhàin ann an taobh a deas Loch Baghasdail, agus nuair a bha mise a' fàs suas, bha càirdean againn a' fuireach tarsainn an rathaid bho Dhòmhnall, gu dearbh cha robh e a' smaoineachadh a rèir choltais gun robh e faisg cho math ri bàird Uibhist eile. Tha e coltach gun do loisg e tòrr dha na sgrìobhaidhean aige, cha robh e a' smaoineachadh gun robh iad math gu leòr. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an dàn seo uabhasach fhèin cudromach dhòmhsa, air sàillibh cha mhòr nach eil e, nach fhaodadh tu ràdh, you know, gu bheil e freagairt air mo bheatha fhèin. Dh'fhàs mi suas air eilean a bha uabhasach fhèin cudromach dhomh, bha togail sònraichte againn. Dh'fhàg mi an eilean airson a dhol air adhart gu foghlam, cha do thill mi, ach bha an tarraing sin, 's bidh an tarraing sin ann gu sìorraidh. Tha e car annasach a bhith ag ràdh gu bheil an cianalas a' toirt togail dhut, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e freagairt air a h-uile duine a tha air eilean fhàgail, agus cho cudromach 's a tha e mar gum biodh a bhith ag aideachadh gu bheil an cianalas orra, gu bheil an ceangal eadar iad fhèin agus an eilean far an deach iad a thogail cho làidir 's a ghabhas. Còmhradh an Eilthirich ris an Stuaidh le Dòmhnall Aonghais Bhàin. Ma ruigeas tu Eilean Uibhist air do thuras tron a' chuain, buailidh tu air cladach m' òige far am b' eòlach bha mi uair. Nuair a ruigeas tu an tràigh ann, bidh gaineamh bhàn ri oir na tìr. Chì thu làrach mo dhà shàil ann, mura do dh'fhàillig iad ri tìm. Nuair a bha mi òg nam shealgair, bu tric mi falbh air feadh nam bàgh, 's pailt mo lorg air feadh nan garbhlach far an dèan na calmain tàmh. Ma bhuaileas tu aig Lag an Dàile, gum bi sàmhchair ort mun cuairt, 's ann an sìochaint sìth Chnoc Hàllain tha mo chàirdean-sa an suain. Tha mo chàirdean 's mo luchd-eòlais fo na fòidean ann an cnàmh, 's ann nam measg bu mhiann mo chòmhnaidh nuair nì mi còmhdhail ris a' bhàs. An t-eilean grianach rinn mi fhàgail, thoir mìle fàilte dha le spèis. 'S ann a dh'iarrainn a bhith tàmhachd seach aon àite tha fon a' ghrèin. Ged a thug mi ris mo chùlaibh, bidh mo dhùrachd ann gu bràth, bidh mo bheannachdan ga ionnsaigh air an dùblachadh le bàidh. Chì thu Èiseabhal nan stùcan le chuid chùiltean agus chàrn, 's tric an dealbh a' tighinn nam inntinn bhon a dh'imrich mi thar sàil. 'S iomadh smuain a bhios gam ghealachadh 's mi fad' air falbh bho eilean m' òig', fad' bho eilean gorm mo dhùthchais far an lùiginn a bhith beò. Thoir mo shoraidh do gach nàbaidh rinn mi fhàgail às mo dhèidh. Gheibh iad ann an cop an t-sàile aithris bhlàth bhon dùthaich chèin. Son leughadh an dàin seo ann am Beurla agus Gàidhlig, faicibh www.bbc.co .uk/alba.